Hello, joto no sari kaham. Joto aini dol rao no. Tini yo khe ang kmang bo ema phai khe, Jamatia kla rao chini bru broi no rape khemo ang betha kha samung khe ma phai se. Bo Jamatia kla keha bung brekhe kau sa khna ye nailai di takhu rao. Bari mkha sa song ha se bung kau samo. Chini bru no saoh kate. Bai chini Jamatia pher, bukung bara to bukung bara ni kau bo pher, nini somaj wo bo pher buchi kha de. Chini kha hoda tongo, nini khe hoda hudu kwrwi. Nini chokdri bi phaltu, mungsa phaltu nini aro. Hwnkhe nije Jamatia no khe chung kri tongnai de. Jamatia no khe chung kri tongnai de. Bal Jamatia. Ntui Jamatia bo. Jamatia broi rao aini something lai ni pega di. Bui no. Jamatia broi. Nang khe hor jabai khlai ye program nai ya de. Chini bru khe je thing zaga thanng pho, maha protection kri kha ne. Uaingsa se taoh bisi ya tong le. Uaingsa le rape se khe ya chini bru broi no le. Basa tongsabimo, wa uaingsa rao chini bru broi no rape khe mi ye khna ya khou. Khna khe Jamatia rape khe ou, khna khe Jamatia rape khe ou so se. Nrao betha bar bar bang ye tong ha ar khe mi. Nrao pho sale tikna khe tong di. Ang bahlai mphang chu ya, arpho aini khaphang kau no ang sakhouh ye khna rim se, bodei khe ye nrao buskang wo tang di. Chung pho mkha sa ou. Akhe nrao lo Jamatia no ang hamya sa mi ya, arpho orde nrao Jamatia wo bisi bo brouh hamya bang ou. Saoh kching saoh. Tre uaingsa broi rao no le rape khe mi ya le. Mami chini bru broi rao no chouh rape khe mi. Asuh himmat ka khe ba. Asuh himmat ka khe thanng di, uaingsa broi no rape khe di. Officer rao no thanng rape khe di. Chini bru broi rao khe bisi bangma tang phim di klái. Gorib chaya nuh ya, isi ba ya khe di. Bodei khe tang di, last warning. Jamatia broi rao, aini buskang wo phai ha mane. Phai ha, khoma kroi. Jamatia broi je thing zaga wo nang pho tong ou. Mela baihkhouh thing nai, nang pho mela pho thanng nai. Program je mai thing pho thanng nai. Ami ya sa no aini kau le. Aini thing yo le khoma kroi kha.